پارو۔ صاحب، او ایلم، ای اینو بسنٹ ہوٹل آ مارکونا۔ اینو دا خان بان نا مار آ ہوٹل آ بسنٹ، چا ہلکنٹ اسٹ۔ ایلو دا نی کنکہ ہرفینس، انت ئنا وجہ ایلم؟ بریسہ پگہ برک۔ بریسہ پگہ برک، حقداری ای چا پٹیوہ کنا حال خیر نتان کروٹ۔ خیرات اٹی آ نے بر خنو نے۔ اگہ مفک یا نو گڑا ایہن انتئے کلو کیرے، ای ہراڑے مول ئنا اے موڑدان چاڑی تا رہینگوہ۔ اینگہ نی بننگ کروفیس۔ ای نی اینگ بننگ کروفیس، ای دے خدا اٹ۔ ہمودو کنا ہیتاک ای اینو بسنٹ، گڑا پگہ دے چار ہفتےٹ مریوہ، ہرا دن آ خلق اٹی۔ استو دانگا خلق اسیٹ خاچاٹ کنے یخ کرینے۔ پگہ دے اٹ برون کوٹ ضرورت ہے، کوٹ اس ایتیوہ کہ نی؟ ایلم کوٹ مرو، کوٹ آ جوانو ہولنو خیریس کنکہ ہراسہ۔ گچینو رومال اسا، رومال گویاٹ خیرات مریو نے آن۔ اتون کہ خیریس اتو، ٹھیک ہے۔ رومال خاکی اسا، رومال گویاٹ ہنا دارو کی ہشنگاٹ۔ اللہ خیر کے بس پگہ سورے پیس، اسل دانگی ہنپیس۔ ہاں دے تو اللہ مدد، تو اللہ مدد، اللہ ہترونے اللہ۔ گڑا مارکو ایتے و داسا او کارہ دیر آ۔ جا رہے ہیں ایک سرد علاقے کی طرف۔ ہاں سر۔ وہ ہے باغبانہ۔ باغبانہ، جی۔ چونکہ اسے جب آگے اب جائیں گے، جی، جی۔ تو فوراً موسم تبدیل ہو جاتا ہے، انسان کو محسوس ہوتا ہے۔ بالکل سر، بالکل۔ آج ہم جائیں گے بوہرزئی۔ بوہرزئی۔ پتہ ہے بوہرزئی کس کا علاقہ ہے؟ جی نہیں سر، پتہ نہیں ہے۔ یہ بھائی امان اللہ باجوئی کا علاقہ ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ہاں سر، نام سنا ہے۔ دو دنوں سے وہ کال کر رہے ہیں کہ بھائی آ جاؤ، مجھے یاد نہیں کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہماری دوستی بن گئی تھی۔ بالکل سر، ماشاءاللہ۔ تو پھر جب کوئی دوست انسان کو اگر کال کرے، یاد کرے، جی، جی۔ تو اس کی کال پہ لبیک کہنا چاہیے۔ لبیک کہنا چاہیے، یقیناً۔ اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے۔ یقیناً سر۔ تو میر امان اللہ، امان اللہ جانتے ہو نا، امیر اللہ باجوئی؟ سر، میں فین ہوں اس کا۔ ہاں، بالکل سر، میں فین ہوں اس کا، لیکن ٹک ٹاک پر دیکھا ہے۔ ٹک ٹاک پہ بہت مشہور ہے۔ مشہور ہے، ہاں سر۔ ویسے نہیں دیکھا ہے بائی فیس، لیکن ٹک ٹاک پر دیکھا ہے سر۔ آج فزیکلی جا کے اس سے ملاقات کروائیں گے آپ کی۔ انشاءاللہ سر۔ وہ بہت دلچسپ انسان ہے۔ بالکل سر، بالکل۔ جب فیس ٹو فیس آپ ان سے ملیں گے، جی، جی۔ تو ان کی بڑی خوبیاں ہیں۔ بالکل سر، بالکل۔ بہت نائس بندہ ہے ایک۔ ماشاءاللہ۔ لوگ وہ جب اس کو چھیڑتے ہیں تو اریٹیٹ ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، جی ہاں۔ پر اوورآل زبردست انسان ہے۔ زبردست انسان ہے۔ انسان اگر اچھے انداز سے، پولائٹ انداز کے ساتھ بات کرے، جی، جی۔ تو رسپونڈ بھی پازیٹیولی کرتا ہے وہ۔ بالکل سر، ہر انسان میں خوبیاں بھی ہوتی ہیں، ہاں۔ کچھ خامیاں ہوتی ہیں، لیکن زیادہ خوبیاں ہوتی ہیں۔ انسان یہ ہے کہ انسان میں 90 خوبیاں ہوں، 10 نا اس میں جی، جی۔ خامیاں ہوں تو لوگ ان کو پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں۔ جی، جی۔ زیادہ خوبیوں کو نہیں دیکھتے۔ جی سر۔ خوبیوں کو دیکھنا چاہیے۔ خوبیوں کو دیکھنا چاہیے، جی ہاں سر، یقیناً۔ صحیح ہے نا؟ بالکل۔ تو جائیں گے، آج ملاقات کریں گے امان اللہ سے۔ اب ہم پائے ہُرس، ہُرے کروس۔ داسہ حوال تیونے۔ ہاؤ۔ درو وا نثار احمد نا نمبر آ کال کریرے۔ ہاؤ۔ گڑا ہرفیٹ تہ بس ای پا انشاءاللہ پگہ بریوہ۔ ہاں۔ تو تینا ہمو قول ئنا مطابق ایکا خلسا پرغسا بسٹ۔ ہائے۔ سر مسٹ، بسن پائے داڑے افک، نن مسن پریشان پانہ، ہناس ہمے مری انت۔ ہاں۔ مولہ غا۔ ہاں، خواجہ۔ ولا نثار احمد پائے بھائی ہنداڑے دارو پٹیک۔ ہاں۔ ای وا چلو گڑا اللہ خیر کے برو، لیکن وخت ننا ضائع کپ۔ ہائے۔ گڑا فون کرین نے، نمبر ءِ ہرفیس، حال احوال آک مسو، پین احوال خیر ءِ، خنا ہاؤ، اللہ جوڑ کینے، اللہ نے گئے پین ایلم پین جوڑ جوڑو اس، خوش تکڑا اس، خیرٹ علاقہ او مخلوق اسن ٹھیک ٹھاک۔ اللہ نا نے گئے پین جوڑو ایلم دا خوش اس، سنگت آکو خیرٹ پائے اسن کانہ۔ پین جوڑو خواجہ، اللہ نا نے گئے جوڑو خوش اس، مہربانی شکر، ایلم پین جوڑو خوش اس، اللہ جوڑ کینو، اللہ نا نے گئے۔ ارانگ ہناسس حوال کن نے۔ ننا ایلم ہندا حال مرے نی، ہندا بے خواجہ کیناٹ، اے بڑزائی جھٹ ئس ہناٹ دا دیر کیرہ تہ حاجی سے انت دا وا باٹا ملک ارے تہ، دا خلیل نا ماک وا بزغری کریرہ، ماشاءاللہ۔ پدا الار تہ۔ صحیح۔ جھٹ ئس ہمو کنے چکا تورے ہموڑے تھالی تے مٹا یار پائے تھالی تے ملینہ خرابے جاگہ تا دچا مار۔ ہو۔ او دا اسٹ پین ہنا دا بڑزانگ ہنا۔ پدا ہنا بس تنخو نا مار۔ ہو۔ پائے ہو دارو زرانو بھاز۔ بریسہ برک دارو تے کنا میڑے۔ اڑے با میڑے بھی برے با کہ کنتو ٹھونفیس غلہ نا بھیروا سرکہ ژغمنہ ٹرین اس کنے پارے پا۔ او ولا امر کریس غلہ ملہ غاتا حساب کتاب؟ آ غلہ ان خو ایلم خنتوٹ گڑا ہندا بینٹ اٹ آہنگری تیٹ گور کریٹ گڑا ہمودے شام متو جاگہ تسو یخ کنے کرے گڑا ہمودے الار، بس گڑا یخ شکر داسہ نا ہوا، یخ دربار۔ شروع ءِ۔ ہو، یخ پورا ارے۔ ہندا یخ آ بچفسہ شکر آ بسر گڑا شکر آن دا ایلم ہرفے کنے ہمودے تینا۔ ہاں، داسہ دا دارو امرو پٹانس دافتا حوال ایتے؟ دارو دا بے خواجہ باہا مہر پائے۔ ہو۔ ہلیرہ تا مالوے دہنو پھرو گدراٹ، ارٹ گدراٹ مسٹ، چار پنچ، مطلب دا ایلم نا، ایلم تہ مرے گاڈی آ۔ ہوٹل آ ہمو درے ہنا بہا کرے تا۔ گڑا گنج مریرہ۔ انت پن دا دارو تا؟ دا ارے تا پن لیلا مسنو دے چا انت کریر۔ ہندا مزار پنجہ نا بج تو خننگپسہ؟ ہمونو مرور دے چا۔ تو ایڑے اخس آ سودا مریک کلو؟ ایڑے کائک گڑا دے چا، 20 آ کائک دے چا کہ 80 آ کائک۔ کنے تیرہ با، کنے تسنو یارک۔ تینا کرائے بھی تو اتنو۔ 500 ملانے کا وخت 1000 مسنو۔ ماشاءاللہ۔ ہو، ہو ایلم۔ مخلوق ملانے کہ جوانو تعاون کیرے تو نے۔ ہاں، ملانے۔ پین، پین بنف حال حوال۔ پین اف ایلم ننا ہمو خنسہ بندغ اس ہلکون۔ بندغ ننا حساب اٹ اف۔ اوڈ اسے، نن مسن براہوئی۔ نہ ہیت تے اونا ای چاوہ نہ پین۔ تو امر اونا ہیت تے ہم چائک نی ارغ ہچے تپک۔ ارغ ءِ ہنو پچڑ پچے نیم خامہ کیک۔ دا حال ءِ کنا ای ہنو کوچک آنبار مال کنار۔ بس ہنو پٹ اس ہرفیٹ ای تتوٹ وا۔ نن خوش مسن پانہ برام اس کرون، بریم برام اٹی نے چاپ اس خلین، ڈول اس خلین، لیکن برامی وجہ افک، نئے چاپ۔ چلو، اللہ خوش کینے۔ کریر، کاج کریر وی ہرا۔ ہاؤ، خراٹ وہ نثار اس فوٹو تس تسسو۔ ہاؤ، کاج کریر۔ خراٹ خوشی مس دم پانہ بھائی داسا ارا تا آباد مس نا۔ ہنکین تو مس ملا تا گڑا۔ ہاؤ، ملا تو ہنکین اٹ ہنا دے داسا تونے بندغ خیر اے، مطلب، برام کرے سنگت اس ہل تو وخت اس برداشت، وخت اس صبر، اللہ خیر کیک، حالت آک جوان مریرہ۔ اف ایلم او بندغ آتے کپ تینے۔ انشاءاللہ بھلا خوشی دا مس کہ بندغ اس ملانے۔ دا مخلوق علاقہ دا اے، دا تعاون کرے تو دا بھی ننے یقین کس ننے دا مچ تو کئیر کتوہ، گڑاس کئیر، گڑاس متو۔ نی بھی پیسہ تسوسا بھاز ماشاءاللہ۔ ہلا ای تو تسر پتنگ اٹی مہلوان ڈھکاسو دا 3 لکھ اسو۔ ہلا اینو پک مہنگائی اے، خرچہ غاک مریرہ مالو نا۔ 2 لکھ نیم اسو ایلم اسو۔ اینگان بھی ایسٹ تیان رپنا تان کشاٹ ہنتے اسو کل ءِ اونا ڈیوٹی تیسٹ بندغ تے۔ گڑا چار مہر اگہ اخہ مہر درے ہنا۔ گڑا ہمودے درے پدا مائی ہیسن گاڈی ٹی پدا چلو اللہ خیر کے۔ ننے ہچ پین ہنداسہ حال احوال آک پوسکنو دا اے۔ ہنداڑے مسنو سلاک ٹی یا ہمے او ہنداڑے ایلم دریا نے کا ہنداڑے بسنن۔ ہاں۔ ہندا تینا خلق آبائی علاقہ۔ ہو، ہندا مسلمان تا ہو، تینا۔ ہو۔ ہنداڑے بسنن رہینگنک۔ ہوٹل آ وخت اس برینہ۔ ٹھیک۔ گڑا ہمودے نیتو نن کلو کرین پانہ ہنداڑے گمون۔ گڑا بننگ کرے یخ الانے اگہ بننگ کتوے خیر ہزینا۔ بندغ قول اقرار کرے یخ مرے چاہے پِر مرے یا برف مرے۔ ہندا دا بے خواجہ تا حلمہ پانہ کان میڑن دا بڑزا اس خام مو۔ ہو، درو پارس دوائی ہلنگ ہنوٹ۔ ہو نا۔ خنس درو فون اس بھی کریس کہ برک۔ بے خواجہ۔ ایہن شراٹہ دائے پر کریٹہ۔ ہو۔ خام مو اللہ بشفینے تا۔ دا گڑا یکو کاسام ہمیں ہمیشہ دا مچ کیسہ۔ حلوا دائیں بسر تو مچ کیوہ پین۔ ہاں۔ دائیں بسر مچ کیوہ اینگا مول ٹی افک۔ صحیح، صحیح، مول۔ نا ایلو گڑا ہمیں منجا لواک۔ منجا لواک۔ ہو۔